What's up, Chris Brown? Uion nene pwan unmute turi wa. Ke me mute. Kes, pwe emon ai ka mute. Kapwa mute, kapwa mute. Unmute turuk, we can unmute. Ira, ira. What's up, Chris Brown? Chris Black. Sing, sing, Chris Brown. Yeah. Fichi ngeni ne mi we baby. Ifa ne mi we baby, warume mina. Oh, yeah, baby. Ifa, ifa baby? Baby, baby. Ora baby, baby. Hey, show the dad, show the dad. Akau ena noise. Akau ena baby. It's not you. What's that? Yeah. J-Mac, J-Mac. Hey, yo, Dango. J-Mac, ina ita tamu. This is the dad. This is the dad. Oh, Jesus. Ah, this is the God. This is the God. Where is the mother? Where's the mother? Oh, that's your auntie. Wait, wait, wait. Say hello to YouTube. Oh, wow. Rita, Rita. Oh, yeah. Say hello to YouTube, bro. I screenshot nila. Eh? Screen record. Wow. Love it. Ewe chok post, J-Mac, J-Mac. Ewe naga e makero na men. Ina comment, ewe naga say hello to YouTube. Oh, yeah? Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, that's your people. That's your people. What you talking about? Sing. You sing. Chris Brown. Chris Black. Chris Black. Sing Chris Brown. Pata gere ita Chris Black. Pata gere ita Chris Black. No, not Chris Black. It's a buddy. Let me see you guys. Let me see you. You are not. Kese igiruban. Chris Brown. Huh? Au sa tipis pupu trip me. Titus, ai tong ngeni kemi. Igiruban. Error, J-Bass. Rafael, Rafael, tipis. Au sa tipis. Uso, uso, uso. Sior, ero, uso, uso. Ese, ese tipis, J-Bass. Nge, kota chok. Amen kiki tawa, saperu, saperu, pero. Nge tiru, nge tiru, nge kiki toro, ase. Me to, oso, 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 me ngingiri onk. Ha? Kame ngiri onk. Afera ko si Chorong. Mengi ke benokken. Era tinukuro. Era tinukuro ra mengi. Nore mo ka tani. Hey. What's that thing? Hey, mga agaran. Oh, shit. Kei me ka were fofos ne ka orokan. J-Mac. Oh. Achita. O fos ngeni chorok kan. Nge, kapong ngeni ke. Kau sire ga, nga seven J-Mac. Eke siri kiri kiri FT. Ha? Siri kiri kiri. Ya, chok sapara kai teru wen. Iya. Ak metera. Hi, baby. Hi, baby. Oh, hell no. Hakiri ne coach na phone. Hakiri ne coach na phone. What is that? Live, bro. TikTok? Yeah. Live? We got, our room has one, two, three, four, five, six. No way. It's one. So you're with other people online? Yeah. But they don't turn on their camera, only us. Happy New Year, pretty God's people. Beautiful God's people. Happy New Year. Ifa ne mi we Ifa ne mi we baby. Rabbit? Hey, that's, hey, is this chicken? Enga chicken, it's like spider one. Oi. What? That sounded like him. Hello? Chicken. Ei, esap hap chicken. Era, era. Hap chon purpura, oh, I thought that was chicken. That sounds like a pretty ass girl. What? Wait, we don't know if they're catfish. Oh, wait. Oh, no, 'cause we only hear their voice, we don't see them. Ah, so little baby. Yeah, catfish. Anyway. Yeah, bro. Hey, Mark, kesap pwan tuputa ren voice. Kesap pwan tuputa ren kan. The voice. It sounds fucking sexy, right? Ram fewe. No, it a car. I bet they are sexy. Yeah. I bet they are sexy. But maybe. What's the tone of us? Wow, so serious, this one. Ekka ngeni kemi, ekkena feifeich chok. Feifeich chok. Esap wor chok feifeich chok. Oko we ami chori acho. Acho torowas. Okay, nga. We aito ngeni kemi torowas. Okay, nga, iti opu buope. Kopwe rap video. What? Amira usut. Ari fewe baby. Wa puto to ngeni usut. Osa to ngeni. The fuck? Happy New Year to you guys. How are you guys? How's the New Year going on you guys' side? Very fun. Merry Christmas, Merry Christmas. Why the fuck you guys talking to guys? Guys. They're catfishing you guys. That's a fish feifeich chok. I don't want to go fish feifeich chok. Esap chok feifeich chok, Rafe. Fefiti arara pure sap. I fish feifeich chok. Feifeich chok, abusaro, abusaro. My brother is crazy. He's stupid. Pakache. Pakache. Pakache kina ren feifeich chok. Fou. Oh, fifou. Oh, fifou. Ua te rorong ia fitoro wasi wa wa bara fitoro. Fifou. Fifou. Nga mi chok sinei pwe. Hey, ami to ere sinno ke fifou. Ina chok ingile we chotoro was ngeni kemi gigi. Fifou. Fifou. Oh, sasa na ora ke kit fifou. Amo ita te asia ruki kasap te mirawe. Ile wembe. Ike far chok ma pwich kena chemat. Oh, ne bo pwich chemat kena. Happy New Year ngeni kemi. Ewer, ewer, pwan Happy New Year ngeni kemi. Happy New Year ngeni kemi. Pwan Happy New Year ngeni, where they from again? Fou. Fob. Esap chok fob, esap chok fob. Oh, fob, fob. Fob, fob. Fan nge chok fob, fob, fob. Abia te fetoro, se abia tinukura. Refotire, nukura, fuck, yeah. Abia tinukupura. Ap, nga ngatin Africa. Ah, ma kere. I come from Nigeria. Herma. Ennet pin, ennet pin taros. Herma, para tin nukupura. Okumaro neno na kamera ipo kuro. Pota kisi sinei nukupura. Kere nukupura. Esap fena, ta fena nika. Ano chora ba solo ban tiekka. Komar bakala ara. Ara finu kupala. Ei. Osa ka pachora to iter nei ba potang ngaroro. Ei, ina kira potoro. Sap. Alo. Osap to kari aso ka chema pure ka chok sok. Sok, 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 sok. Sorry, fitu, fitu, ina, fitu, fitu. Wesin a sok. Ocho. Wa bare we kan wa mama ma. Bitch, don't, hey, say what? My name on your life. Have you video? Afen nukura. Afen nukura. But what if we put kura? Video ku. Hey. Hey, tongeni keri. Ate, pari kemino. Apra. Wakang ngade ne kisa kora te. Samai, sabat, isapa pari ro pura te kira. Perkami we kokorong. Perkami. Kese chue kura are pwe yo sako pwe we kokorong chiori. Mai opo dai, opo dai sari a pwe na pekang ngare. Eh? Opo sari a na pekang ngare kami. Kene pwara, kene pwara. Potatoes, we have beers. We have beers, bro. Yes, yes, drink safe, drink safe, have fun. Thank you, thank you, we. Thank you. Stop, stop, we. Para chukuma chachi ke pwara. Kapasora no kopura. Kopura name. Nega, fuck no. Steven, Steven. Oi. Happy New Year. Happy New Year, sister. Happy New Year, sister. Mine off. Anyway, why guys tonight? Why, huh? It's fine. Happy New Year, sister. Wait, wait, wait. Ate. My love, here I stand before you. Come on. No, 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 fuck that, yeah, bro. This. Which other you? Oh, yeah. I am yours now. If I tell you, from this moment on. Hey, hey, hey. Siapa wewe wanakuwa? Take my heart. Take my heart. Take my hand. Take my hand. Water, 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 guys, water. Bas, achi, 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 put it back. Put it back on the chain for me. We, opposite even mana te kere pus ke pus. Papa kok kudari agak. No, no, no. Stop this, stop this. P word. P word. P word. The other stop. Amai kari oi pi kaer pi nukun we mi kera mi tori era. Oh, guys, come.